Jen, tau, trii. Jen, tau, trii. Fjuur, fif, soks. Fjuur, fif, soks. Soowen, aacht, niigen. Soowen, aacht, niigen. 10, 10, 10. 10, 10, 10. Miaren ass en Deesche. Gut, dass ihr da seid. Dann kann es ja losgehen. Dit es juu Kusine, of? Jaa, dit es üüs Kusine. Jü jit Sylta. Gur Miaren, Sylta. Dü jitst üs üüs Ailön. Gur Miaren. Ja, ich heiße nach unserer Insel. Oh, das wusste ich gar nicht. Aber klar, das passt. Sylta von Sylt. Gur Dai, Ole. Sa wat uk. Dü best di Vetter fan Maiken en Johnny? Tja, di Wārel es litj. Dit kenst man sii. Ihr beide könnt Sölring? Ek sa fuul, man litj bet ken wü. Wü liir et dach ön Skuul. Nicht so viel, aber ein wenig können wir. Wir lernen's doch in der Schule. Sjung ken wü dit al. Man ken wü di Talen uk skriiv? Klaar dach. Heest dü Papiir en Skriiwer? Wü haa hiili Strön fol me Sön en Finger. Rocht. Ön Sokersön kenst ek gur skriiv. Sylta meint, in Zuckersand kann man nicht gut schreiben. Da gung wü tö Flörkant en skriiv diar. Und mit der nächsten Welle ist alles weg. Beeter es, wü haali wiit Sön jir hen. Gur Idee. Wü haali wiit Sön. En nü? Me di wiit Sön en glēr Plaats maaki. Nü skriiv wü ali üđer Talen. Maiken. Ik skriiv en Aacht. Ik skriiv en Soks. Ik skriiv en Fjuur. Ik skriiv en Trii. Ik skriiv en Fif. Ik skriiv en Niigen. En da skriiv ik en Jen. Da skriiv ik Soowen. Achterön skreft Johnny me Sylta töhop 10.